Cosa? Sicureza? Ma no gh'è pu gnente, no gh'è pu gnente, no va pu ben gnente. Ve 'n conto qualcheduna, eh? L'altro dì vao en via Segantini, Arco, en bici. Oh, Arco, tuti i va en bici. Sport, outdoor, rampegade. A metà me ferma el vigile e fa: "Smonta zo, perché varda che da metà de sta via chi bisogna tirar a man la bici." "Ma come?" ghe digo. "Come? Chi è che l'ha dit?" "Ah, quei del comun i m'ha dit che..." "Ma come? Ma se savevo prima, lasevo la bici a me cà, feva anca do pasi a pè, me feva anca ben, che dopo l'è sempre en dafar, dove la meti sta bici? Postarghela al Trentino, en piaza, magari te ne trovi doe dopo, no?" Ah, sto chi che continuava a zo note: "No, no, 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 varda che chi l'è la multa, che bisogna pagar la multa." Alora gò dit: "Speta, speta, speta. Speta." "Eh?" gò dit. "La fente cusì?" E sto chi fa: "Ma me minàcet, te voi coparme? Ma el gat el porto d'armi?" "Ma certo, el porto d'armi. Perché no? El gat el porto d'armi? Varda chi, anca en arabo." E alora? E dopo ve 'n conto n'altra. Su la circonvalazion de Arco, che piove, no se vede na Madona, è en camper de tedeschi che va ai 30 a l'ora. E ti, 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 e gò da nar a laorar, làseme nar, gnente, ti, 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 30 a l'ora. E no te poi gnanca superarlo, magari far casini, no? A 'n certo punto no gò pu vist. Son pasà davanti a sto chi, me son enciodà, son smontà zo, gò dit: "Alora, nente o stente?" E l'altro fa: "Oh, nicht verstanden." "Ma come?" gò dit, "ma la Madona", gò dit, che, eh? E fa: "Ma lu, galo el porto d'armi?", en dialeto, cusì. "Certo che gò, varda qua. Anca en arabo." E alora? Ma no l'è mia finìa chi, no l'è mia finìa chi. Ghe saria tante de quele robe che proprio te fa girar, ma te fa girar, ma veramente, proprio tante. Son lì, per esempio, son lì che sbianchezo, che sbianchezo, do su color ai muri fora, de soto, no vede nesuni, gh'è davanti le piante, color bianc, a tempera, tant che 'l vaga, a tant al chilo. Oh, riva lì el vigile, me fa: "Ma galo el permeso del comun per far el color cusì, che l'è diferente dal bianc sporc de sora?" "No", digo, "ma el bianc sporc de sora l'è sporc perché el ga en po' de ani, sto chi l'è nof perché l'è nof." "Ah, ma no, ma ghe voleria chi, ghe voleria là. Varda che no, a livel cromatico no va miga." "Ma guai a porco", ghe digo, "ma guai a porco, ma vegni chi ti a sbianchezar al posto mio, che gò en dì a la setimana da star drio a ste robe chi, che la sposa me fa na capa tanta cusì." "Ah, ma", el fa sto chi, "ma el gat el porto d'armi?" "Ma certo che gò el porto d'armi, varda qua. En cinese anca el porto d'armi." E alora? Ma lasame viver, che gh'è la crisi, dai. Eh? Ma se pol andar avanti cusì? Ma sete sicuri? Ma cosa dovente far ancora? Dovente dar sangue? Dovente dar sangue? Eh? Mi no so.